परी करी री, मारे तो ना ढांडा जो दिखे जो तो। अरे री, मारे हगरू खाई गया रे, तो धाप कोनी है। कई लाकू अबे? कुछ ख्वाब गोल थोड़े चकोर, अखियों की डोर है। कभी चांद लेके उड़ जाए, रात छुप जाए चोर है। खामोशियां बेचैनियां नादानियां, तेरे बिना लगता नहीं दिल जानिया। तेरी आंख से मिला मेरे ख्वाब का सिलसिला, तेरे होठ जो खिले दिल खिला, दिल खिला। तेरी आंख से मिला मेरे ख्वाब का सिलसिला। आई खा, या लाकी मेल्यू, वही खाई रू। वाह, बका बकी कई करजो मत, आऊं मूं थोड़ो गाम में जाईने। थोड़ो काम है मारे, वो काम निपटई ने आऊं, फिर पाणी आणी पावांगा थाने। फिर बरसी भी लावांगा क्या ताणा ताणी करीने। हाँ तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक अर्निंग एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, लूडो सुप्रीम। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे गेम खेल के आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं और साथ ही यहाँ पे फर्स्ट डिपॉजिट पे आप 100 रुपये तक का वेलकम बोनस भी प्राप्त कर सकते हैं। और हाँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उससे डाउनलोड करके हमारा रेफर कोड यूज़ करने पे आपको 50 रुपये तक का साइनअप बोनस भी मिलेगा। तो देर किस बात की, डाउनलोड करो और उन्हीं पैसों से खेलो और जीतो। और हाँ, अपनी रिस्क और जोखिम। हवा नहीं है यार इनमें, हवा भरनी पड़ेगा। थोड़ी थोड़ी दोई में भरना यार, पंप दे दे, दे दे डोकरो। भाई ओ, ओ बा, ओ। कई भी हो? अरे, कई कई भाटा वे के, पंप दो यार थोड़ा, हवा कोनी यार गाड़ी में। कोनी, कोनी, कट कोनी पंप, पहले ही खराब कर। अरे दो यार, माला में तो पंप आ रहा हो, ऐसा फाटो मती। हवा आए पड़ो, ले जा। क्या पड़ो? लो भाई, यो पंप मिलियो, यहाँ ले जा। अरे, यहाँ कई फेंक्यो, आई मेले नी लाई ने। अरे, मेली तो हम यहाँ, थाया कसो लाइन दे दो तो। तो कौन पेट्रोल जा? तो को ना लिकार। हाँ, अबे आ जा तू पंप लेवा ने अबे। अरे भले थे गांड में, हट। मैनेजर वेंडा। हाँ, डायरेक्टर गेंडा। अरे गेंडा साहब बोल। हाँ, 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 गेंडा साहब बोलो, बोलो। अरे वो तुम किसे बुलाने वाले थे अपनी फिल्म के ऑडिशन के लिए, क्या हुआ फिर उसका? अरे उसका हुआ तो कुछ नहीं, पर उसका कुछ हो भी नहीं सकता। क्या मतलब यार? अरे मेरा मतलब ढांडों को बरसी अरसी लाक के आता ही होगा। अरे भाई ऐसे बोलो ना यार। अच्छा, मैंने सुना है वो तुम्हारा दोस्त है यार। हाँ सर, दोस्त तो बहुत अच्छा है मेरा। हाँ। हाँ, मैंने ने इने हंडे बोकड़े चरई, नाने नाने थे जद पोटे विनने जाते दोई हंडे। ने स्कूल की बात बताऊं, स्कूल में तो हम है नी, छोरियों को आंख मार के घर भाग जाते। ओहो, अच्छा, अच्छा, फिर क्या? फिर क्या होना था सर, वो छोरियों के घर से अरुम्बा आता, ने फिर पापा थांबे से बांध के हमारी तबीयत खुश कर देते। तबीयत खुश कर देते? क्या मतलब? अरे सर्विसिंग, सर्विसिंग। हैं? अरे कुटाई। हाँ, कुटाई। हाँ। पप्पा इज़ वेरी तरसा मैन। हाँ, वो तो है सही। अरे, वो आ गया सर, देखो, वो आ गया। आजा, आजा, हेठालाल, आजा, आजा। अरे हो, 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 वेंडा, आयो। अरे यार, पर व्यवस्था तरी टाप री भोत करी मेली यार, मजे में तो लीलू लीलू हगरी दूर। मने पेला केता यार, मैं ढांडा लियातो। मजे में सरिया करता यार, बांध देता। अरे वेंडी रांडरा, यो लीलो लीलो कोई पटेल बा रो बीड़ थोड़ी है, जो तू ढांडा सरावेगा यहाँ। अरे तू सब वाता छोड़, ने अणाती मल, ये है डायरेक्टर गेंडा। अरे, अरे, गेंडा सर, गेंडा सर, गेंडा सर। सर, सर, नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। हाँ, ठीक है, ठीक है। अब ई थने बताड़ेगा, ऊज डायलॉग थने थारे हिसाब ती बोलनो है। और थे अगर यहाँ अच्छी एक्टिंग करी है, तो थने पिक्चर में काम मिलेगा। अरे तो हो, अच्छी एक्टिंग तो करांगा क्या? थने तो मालम ज है, स्कूल में दपोरे कदी आवा रो मूड होतो तो अपना मास्टर के इधर सोदू होने ना आता। ने गांव में कतरी भोया करी मेली अपना। हाँ, हाँ, नी, नी, नी। गाम री तो मालम है मने, गाम रा मारता मारता गाम बार ती छोड़ी ने आता था। क्या मतलब? अरे कई नहीं सर, मैं इसको समझा रहा था। क्या? इसको डायलॉग कैसे बोलना है। अच्छा। आप तो इसको डायलॉग बताओ बस। क्या, डायलॉग बताऊं? हाँ। इसका डायलॉग है, "एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू।" हाँ, ठीक है नी, यो डायलॉग है, ने अपने अंदाज में बोलणो, ने गाम रो नाम नी डुबाणो। आई गी नी समझ में? हाँ। अरे हाँ, ठीक है, ठीक है। हाँ, तो ठीक है। लाइट, क्या? एक्शन। सॉरी यार, सॉरी। अरे नकोरो भांगता बार दे मारो। अरे सॉरी यार। हाँ, स्टार्ट। एक वाटकी राबड़ी की कीमत तुम क्या जानो करण के लिए बाबू? राबड़ी? व्हाट राबड़ी? अरे सर, लुगायां रे जापो वे न खवाड़ा कोनी, वा राबड़ी। अरे रे रे, अब ये जापा क्या होता है यार? अरे, अरे सर, लुगायां रे वो डिलीवरी वे न, नी खवाड़ा यार। अच्छा, तो थुल्ली। हाँ। अरे, तो थुल्ली यार। अरे, पर क्या होता है यार, राबड़ी वाबड़ी? यहाँ नहीं चलेगा ये सब। भगाओ इसको। कहाँ कहाँ से आ जाते वरना हपड़े यार, तुम भी किस किस को। अरे कई, नी जम्यो कई? अरे कई भाटा जमेगा यार, तने पेला ही कीधु तू एक्टिंग बके कर जे। अरे एक दाण और, एक बहुत खतरनाक करूँ मूं, एक दाण और। वाह वाह वाह, रुक रुक रुक, अरे गेंडा ती बात करूँ मैं। अरे अरे गेंडा सर ती बात करूँ मूं अबार। अरे सर, एक मौका और दो, बहुत अच्छी एक्टिंग करेगा ये। अरे नहीं चलेगा यार, भगाओ इसको यार। अरे सर, एक बार, एक मौका। क्या लगा रखा है यार ये? एक मौका तो देके देखो, अब बहुत अच्छी एक्टिंग करेगा ये। एक्टर है हमारे गांव का। लास्ट चांस है, फिर तुम जानो। हाँ, हाँ, ठीक। तुम्हारे बोलने से बोल रहा हूँ मैं। एक बार, एक बार। तुम घर संधी आदमी हो, इसलिए मैं इसको बोल रहा हूँ कि कर लें तो। हाँ, हाँ, एक बार अच्छी एक्टिंग करेगा, बहुत बढ़िया, हमारा गांव का फेमस एक्टर है। हाँ। वो दिख रहा, वो तो दिख रहा, सामने नजर आ रहा मेरे को। हाँ। ठीक है रे, तो बोल दो इसको, लास्ट चांस है, मैं जानू फिर। दादा बके बोली लीजे, अबे लास्ट चांस है, नवार देगा थने। हाँ, कह रहा हूँ मैं। हाँ, हाँ, ठीक है, बोलो, बोलो थे, वो लाइट कूड़ो स्टार्ट। अरे, वो लाइट, कैमरा ने एक्शन वे जानवर। अरे हाँ, वो जो भी है। हाँ सर, बोलो, लाइट, कैमरा, एक्शन। Ready? Light, camera, action. क्या हुआ यार, मार क्यों रहे हो? पागल हो क्या? यार, हद कर रया यार, नी तो वे, नी वे तो नकोरो लई जाओ था घरे। दो दाण भांग लाक्यो यार, हद वे यार। अरे रे रे, क्या हुआ, तो हुआ क्या यार? लई दई ने अणी पे ज पड़ा था, कई जगह मल री कि नी मल री और दूसरी? सॉरी यार, सॉरी। अरे यार, तुम तो ताना रे यार। चलो, Light, camera, action, action. एक गांठड़ी हुकले की कीमत तुम क्या जानो, कंडक्टर बाबू। चुप, बिल्कुल चुप। क्या लगा रखा है यार? अरे, कई नी, था रुको, रुको, एक और सुनो, एक और। हट, कुछ नहीं सुनना, निकल यहाँ से। आ जाते हैं कहाँ कहाँ से बना हपड़े। अरे भगा यार इसको यार। ए, मुंडो हमारीन बोल जे, हाँ। मूं कई नी रयो तो मतलब तू कई बोलेगा? एक झापड़ में यहाँ ज राख दूंगा, हाँ। एक और बात हुण तू। ये तो आने गंगे कई दू मने। हाँ। नी तो अपने भी घरे नारा, खेत ने कूड़ा ने, खाली माली हमजी रो कई तू? थारे हरका ने तो भैंसा हपड़ावा ने भी नी राखूं, हट।